Јаан учурлу неме. А «Алтын Эргек» дезе, 53 јылда оны Иван Павлович Кучияк Алексей Григорьевичтеҥ чийген. 9000 строк. Бис эмди дезе бу, бисте канча, тогус кижи, чын ба? Бистиҥ бу ӧмӧлик ле, бис оны Барнаулга апарып чийдиргенибис. Студияда. Оныҥ учун ол керегинде Эмиль куучындап берер. Је база бир јаан сӱӱнчилӱ неме болгон ол, бистиҥ бу јииттер база јуулыжып, бойыстыҥ бу јаан чӧрчӧгисти оноҥ ары улалтып, је эмдиги ӧйгӧ артырып, бу јаан нени бичигенис. Эмди эҥ ле јааны эмди је албатыга јетирер, албаты угарына. Оныҥ учун је бу эҥ јаан шылтууны, је быйанды бу јиит кайчы уулдарга база айдарга, база бу Мерген Тельденов, оргончы сӧӧктӱ. Оныҥ шылтуузыла база бу ӱзе уулдарды јууган, кайчы уулдарды јууп, бир шӱӱлтеге келип, бу бир чӧрчӧкти ак-јарыкка чыгарат. «Алтын Эргекти» је ӱзе јакшы болды, јолдоҥ ло бери је ӱзе ле јымжак, јолы ӱзе ле ачык болды. Ӱзе ле бойы ла, ӧйинде ле болды ошкош ол неме. Оноҥ кажызы ла мында јети кайчы, кажы ла бойыныҥ незиле, бир кайыла, бойыныҥ бӱдӱмиле, ол бойыныҥ эп- аргазыла. Је ол чӧрчӧкти кажы ла бойыныҥ незин, сюжеттериле кайлап ийдис. Ондо ӧмӧ-јӧмӧ, је ондо ӱзе алтай ойноткыларды кожо ӱзе тузаланып, ӱзе кожо ол кижиге је угарга јилбилӱ болзын деп. Је сананзам, албаты укса, албатыга једер деп сананып јадым, албаты угар деп сананып јадым. Је мениҥ озо баштап айдарга турган не,